Ẹmwẹ. Baba. U ma rhie arhuọ. Ẹ i tie uwa vbe na na wẹẹ, te vbe ne I tie uwa ẹre, I wẹ ne I gu uwa guan. Rhunmwuda agbọn na vbene uwa wa miẹn na, a i rẹn ẹdẹ ne a kpa vbọ rre. Kevbe wẹẹ, Ẹdo wẹẹ, ọ mẹ esi, a kevbe la nọ wan esi. Ma miẹn ẹgbẹ, ẹgbẹ ọghe ima na na, a gbe ẹzọ vbọ. A gbe ẹzọ ke ẹzọ vbe ẹgbẹ na, a wa wa ne ọ kotọ wa dee. Iku, ẹ i ma ku vbe ẹgbẹ ima na na. Ya ye uwa ọna nian. Ma baba. Ẹhẹn. Ọmwa gha mwẹ emwi, utuẹ gha mwẹ emwi, u vbe miẹn ẹre, rẹn vbe uwẹ gha mwẹ ọ vbe rhulẹ miẹn ruẹ ẹre. A gba ru emwi kugbe, zẹvbe ogie ra vbe iye. Ọmwa ke ọmwa ne ọ mu ẹzọ la ẹgbẹ na, ne ọ ka gbe ẹzọ vbe ẹgbẹ na. A, ne ọ mu ẹzọ la ẹgbẹ na. Ẹgbẹe te vbe odegbe, ẹ a gbe ẹre. Awa baba mẹ vbe gui. Vbe ẹzọ, Salo ni ka ne ọ mu okuo ẹzọ hia rre ne ima o. Ma ye ẹzọ. Ee, ya ru ne imobọ tama uwa na, ne a ru uwa sẹ nian ne uwa ma ku vbe rẹn ọrọre, wa ghe ọtẹn mwẹ, vbene ima wẹ ya ku ẹe, ma ma gu ẹe. Ugbẹnso, a lẹ evbare ọkpa yan vbe owa na, egbe ẹre a rrie ọghẹe, wẹ ne a levbe ọghe irẹn ni, ẹ i khian na ẹe, I ya rrie evbare vbe odọ. Irẹn vbe rrie ọghe imẹ vbe do a re. Ọmwa ke ọmwa ne ọ mu ẹzọ ne ọ ho ne ọ fian ẹgbẹ na ye eva, a wa si ẹse ke egbe. A wa si ẹse ke egbe dandandan, uyọ kẹke egbe i rrie ọre. Ya ọni tama uwa na, wa te ka yọ wẹẹ, wa ghe te vbene I ba tama uwa, uviẹn na, ẹ i ru ne uwa rrie owẹ lele, wa ghẹ ba ẹku. Wa gha ba ẹku, eke ne I rri gha ye, I khian mwẹ ọghọghọ. Baba, mẹ ẹ nu a gha fian fian ma yi, mẹ a gui. Asẹ ne uwa ya yin, ẹtulẹ ne uwa ye yi. Osa ne ọ biẹ okuo ẹzọ hia rre ne ima. Isẹ o. Ọmwa ọmwa. Ma o. Ẹsẹ abọ. Ẹhẹ. Isẹ wẹ la. Ẹyẹ mo la o. Ọkọ ba. Yeye ba. Zege, zege. Ọfẹ! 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 Kai. Jesus. Bẹlẹ, bẹlẹ. Ai, a ta fo bẹlẹ si ma. Bẹlẹ si ma. Oyo. Come on. How far now? Why here? Ẹ ma la kẹ. Ẹ ma la kẹ. Owo lọ rọ kpi za ni awin yẹn wa jẹ. Na wọn yara, wọn ma ka mẹ ka kato niyẹn. Awọn yẹn niyẹn. Ọkọ ọkunrin na wa 700 to ta, ni wa cashless wẹ. Gba wa jẹ pe kẹbọn na wa ra 350. Awọn ẹgbẹ ti si otọ yin tẹre. Yanbọ yan tẹre na do ke wọn niyẹn. Ẹ to gbo gbagba. Ebo de ẹ. Jẹ pe kẹ. Awọn wa wi cash. Cash 700 ki. Ni ti ba digbo lọjọ alọ to jọ afiyọ. Ẹ lọ, ẹ gbogbo ẹ. Awa sagbe kẹbọn wa ra 350. Ọmọ awọn ọna sowo, ati isewadi jẹ iru gbogbo ẹ. Akọ wẹ akọ ya mi ya mi wẹrẹ. Nọ ya nọ cup ya ni ẹ wa lo yọ. Erriọ a rrọ, erriọ a ru baba. Ẹhẹn. Iyẹn na mẹ ti o. Tọmọ. Ma wa ya wo mi ni ka ma wo re. Ma. Yo ka jiro ne me ya fe ye. Ẹrọ ni. Wọn ni si ma. Make sure buy that one you. Who you spend your? Siwan mẹ nian. Isi wan. Zẹgi, ẹni mi na rrie owa ya lele. Oye, wan na ni a tie. Yes, we, ege khian nẹ. Lucky one. Ikhuemu mwẹ mu ọdadọ. Ikhuemu wẹ, ọ ma ni wẹ rhia ọdabọ nọkpa ne I ya ye ọmwẹ viọ ẹre. Ozẹgiẹ suẹ. Oye emwa na. Johnny ma, Johnny kide, Johnny kọmadina. Ah! Uwi a, uwi a. Erriọ ya si wan. Ẹ, ọ ni suọ vbe. Mara kọni. De gbe suọ vbe. Shine biri biko mia dudu ma o. Gbese ne bẹrẹ mẹ mi o. Sẹmi ya, sẹmi ya, come on. Ah, ah, omi gbo wẹ ma hin. Ah, ah. Si wẹ do. Wa go mẹ, okun ni ye kọ mẹ zẹn. Wa go mẹ, okun. Ah, ah. Ẹ do mu mẹ gbọtọ, gu mi a rrie owa, sẹmi ya. Sẹmi ya. Gu mi a rrie owa, ọma na, a miẹn egbe. Ẹbẹ. Olake. Eh, wa ma ya. Ma ya wọ. Ọ ti wa. Idan ọmọ te ni. Vbene ima fẹko khian na. Egba ru ne ọ je vberriọ nii. I ma ho ne arhuẹ ọkpa do la ima wẹ kpọ do si ẹzọ ima egbe. Ọni ẹ ti fi. Ima vbe ru ne ima vbe ye obọ, vbe ya mu emwi ne ima fẹko mwamwa ne ima muẹn rria, vbe evba sẹ evba. Erha mwẹ vbe ye obọ gbe ẹguẹ tie dadada wẹ, ọmwa ne ọ mu ẹkpe ro ma egbe vbe ẹgbẹ na, ẹ i miẹn ghẹ ya yan uba wa. A do wa vbe emwi ne uwa ma tama ima na, ne agbọn ya ẹre ne ima miẹn na, ẹre ne ima je. A de ẹzọ vbe rrọọ, a de emwi vbe rrọọ ne uwa vbe ro vbe khọ uwa, wa ma ẹmwẹ ne uwa khin khian, wa ta na agbọn ya vbe te vbene ọ khian gha ye. Osalobua ne ọ biẹ okuo ẹzọ hia rre ne ima o. Isẹ o. Vbene imẹ ye, mẹ wẹ, erriọ ọtẹn mwẹ ne okhuo ye, erriọ uwa vbe ye. Erriọ ọtẹn mwẹ vbe ye. Mẹ vbe emwi ne ima mu lẹ ne egbe. Vbene ọ wa ye ima vbe orhiọn, erriọ ima ya ta emwi rhọkpa rrọọ. Ẹ, ma rre. Ima rria wẹ vbe ru. Ẹ, mẹ ni mẹ a ta. Umu sọ vbe mẹ ta. Ẹ, mẹ a ta. Ta. Wa khian ta na. Mẹ wẹ khian ta. Ọmọ vbe okpia kpa ni gbe ma gba nọ ne u rre uhunmwu vbe odọ. Ọ te mwẹ oguguan. Uwa gu eguan, wa gie, wa mu mu gie yọ re. Ena wẹ a tama, ọ ghe ọ tama ẹnẹ kẹdẹrriọ a dee. U ma vbe tama mwẹ, ọ gha gu wẹ, ọ gha vbe tama mwẹ. Ẹ gui, ọ sẹ kẹkan ma wa khin, wẹ a miẹn gie na. Ọ ghi gba dee. Ọ wa guan kherhe na kọn ya ni rọmọ ne unu khuan nọ kua ye otọ. Wẹ ima vbe ta wẹ, arhuẹ ọkpa na vbe emwi nọ vbe khọghọ kẹkẹ na tama agbọn ya, dandọ ghe vbe ta wẹ, ghe vbene I ru ẹre, ghe vbene I ru ẹre. Ne evba sẹ evba, ma vbe yan ẹn, ima vbe tie ẹbọ wẹ, ọmwa ne ọ rhirhi rrie owa ọdọ, ọ gha vbe tama ọnọna, nọkpa vbe tama ọnọna, a vbe lele egbe, a vbe a khian. Ma vbe ta wẹ, emwi ne ọ si ẹzọ ye ima egbe, ne eni ka ro ne ọ si ẹre ne ima. Isẹ o, isẹ. Emwi ọ vbe ye rrọọ ne uwa ta wẹ vbo? Ẹo, emwi ọ vbe rrọọ na. Emwi ọ vbe rrọọ. Emwi ọ vbe rrọọ, I te ya nẹ. Ọmọ pẹlẹ ya kpa wa. Ọdẹ gbe eseke ne ima ye ya rrie, a die owu wa. Wa rrie. Ee. Ọkabọ agbọn dẹ. Ee, ọ wa guan. Na o ya te o, ni ma make na be mi o, eh. Ọmọ. Ọmọ ma. Ọkpẹ ni ma kere ma si be na, hi ru na. Ai kwan go. Ya to ha. Get to her. Sister West. Baba, don't move. Don't move. Ya ye mi ya ma. Ya be ma. Be ma ye. Wẹ vbe sunu, I no work at all, ma te yọ. Ẹ wa ni wẹ osa. A wa do a trouble mwẹ wa. I lucky mwẹ wẹ ẹdẹ ne ọ rre ni ma ro wa police ya wo rere. A wo from state CID, ọ ke wa rre police, ọ do a mu wa. State CID. But what's your name? Ẹ ti wẹ osa. Wẹ osa. Ẹ di eni gho kpọlọ a? Ọ digba, ọ wa digba. Digba. Ma di. U vbe ya khin otọ ne unu eva nẹ. Mẹ, ọ vbe de vberriọ, mẹ, ọ de vberriọ. What's your name? Na ọ de vberriọ. U khian ototọ ne unu ma nẹ. Wẹ egbe vbe ya khian nọ wa vbe. Wẹ ma ẹghọ ẹmwẹ nọ. Amadi, you wanna wẹ vbe nọ ye vbene a na hẹ? Ọ khẹke ne a na do ye police mu wẹ a? Ọ ma khẹke. Ma khian nẹ. Yeah, they do well. Wa u ya ma ọghe mẹ ne ọ rọ kpẹn ki wa. Money mẹ, we no money. Wẹ se, wẹ se, wẹ se. Wẹ se. Baba. Wa wo. Vbe ọ khin, ọ ye vbe a ru uwa mose vbe ọsọ nọ? Ba emwi rhie ima ya rre, egbe wa wo mwẹ. Egbe wo mwẹ, mẹ vbe ne I khian khian mwẹ ra mwẹ. Wẹ ka ya gha wẹ ọvbokhan ẹghẹ ne ọ kpẹ, I na wẹ ima ho ne ima gbe agreement. Ena na miẹn ọ wẹ irẹn sẹtin zighi school, ma na wẹ ne ọ vbe gbe agreement ne ima eva. Ọ wẹ irẹn mwẹ igho, ne odẹ irẹn do tama ima ghẹ irẹn mwẹ igho. Ah? Ah? Ẹmwata. Erha uwa wẹ irẹn miẹn igho rhie ne uwa, uwa ya gbe agreement. Ẹ o, bo gbe na wa mobọ wa yi igho yi. Vbe ọ yi igho ru, avbe otọ ya fẹfẹfẹ ne ọ khian nẹ. Vbe ọ khian ka wẹ irẹn yi igho ru, ne ọ ma na miẹn igho rhie ne uwa ya gbe agreement na. Mẹ a de tọn zigha sẹ, mẹ avbe ikhuo ye mwẹ, iran suẹn ne ma na te vbe aro ne ima suẹn vbe kọnkpa, ma miẹn na miẹn egbe a lele ku. Ọ ma, inu igho ẹre ne inu igho ne uwa ya gbe agreement na? 5000. Ọ wẹ 5000. Five vbe ọ ghi rẹn? 10000 wa eva. Erha uwa ma miẹn rhie ne uwa na. Ọ ma. Ya rhie ne uwa. Baba, wẹ se. Wa kpagbe, ya, wa kpagbe. Wẹ se, baba. Je, ne I la uwa, ne I ya rhie ne uwa. Wa gha sẹ uwa. Ma wẹ wa khama erha uwa rhie ne uwa. Wa khama rẹn wẹ igho ne I miẹn ọẹn ke uwa ya fi ikpẹdẹ a. Ọ ma, baba. Ma ọ? Wẹ se, baba. Dia fẹmwẹ. Wẹ se, baba. Ọtọ wa. Ẹ wo, tama mwẹ. Ba mobọ wa tie owu nẹ. Ba mobọ tie owu, ivbi ruẹ rre. Iran do khama mwẹ wẹ iran nọ ruẹ igho ne u rhie igho ne iran ya gbe agreement, u wu mwẹ igho. Igho vbe gu mwẹ nian. Igho gu ẹ, wa mobọ yi igho ru. Ọnii mẹ, ọnii mẹ, ọnii mẹ tie uwẹ ba ni nọ ruẹ. De emwi ọkpa ne uwẹ tama mwẹ, de emwi ọkpa ne uwẹ wa mobọ yi igho ru. Avbe otọ ya fẹfẹfẹ ne u khin nẹ, igho ne u miẹn vbọ. Wa ya ru ima di. Igho gha rre ta lu igho. Igho gha rre ta lu igho. Ọ ma na miẹn igho rhie ne ibiẹka na ya gbe agreement. Ọ ma vberriọ a? Ọ ma, ọ khẹke ne ọ gie uwẹ wẹ, avbe otọ na ya fẹ ne u khin nẹ khian na yan. Ẹdẹ ọkpa otọ gha fo. Otọ gha fo, wa khian ya rri evbare. A, otọ gha fo, emọ na wẹ na ma ẹ iwinna. Iran na khian do gha rri evbare ne uwẹ vbe okiekie. Ne u ma na rhie unu zẹ igho na nian. Mẹ vbe a ta ẹre. Mẹ, wa khian ta ẹre yi. Wo vbe emwi ne uwa ta. I wẹ ne I tama ruẹ wẹ, emọ ni, irhi igho ne iran ya gbe ne na agreement. Ẹ, orre yan yan. Wẹ se, wẹ se daddy. Ẹ ya, wẹ ne ya vbe ha ẹvbo rre egbe. I ma nọ ruẹ, ma wẹ ne u ha mẹ ẹvbo rre egbe. Ivbi mẹ, ẹre iran vbe khin. Emwi ne ọ khẹke ne uwẹ ru, ẹre ni khin. I wẹ ne I tama ruẹ. Uwẹ sẹ o. Avbe tuẹn vbo? Avbe tuẹn. Avbe tuẹn wa gba ku tota ni. Iyan ro wa, iyan vbe ni iyan wa, iyan sẹ mama na ku vbe na. Ọ sẹ wa ma na ladian vbe na. Kọ, iyo, sẹ mwẹ, ẹ gui emwi ne I tama ruẹ na. Tama ẹre, ẹ zọ rua. Ẹ wẹ ẹ zọ. Wẹ vbe agbọn na, ọmwa khian yin obọ uwa. Ẹ mobọ rran otọ egbe, ẹ ma ẹgbẹgbe. Ẹmwẹ ne u ta na, ọ ma ye vẹ mẹ. Ẹ gui o, irẹn wẹ wa wa wẹ emwi gbe uwa. Wa wa wẹ emwi gbe uwa kakabọ, vbene wa ya si egbe khin. Sokpan ọkpa nọ, ẹ ne iran keke ne uwa ta mwẹ egbe wẹ. Rhunmwuda iran wa rẹn ne ọ rhie ọmwa vbe ẹre ne ẹvbo ne ọ sẹ fẹsi. A tua ye emwi ne u ru ne u ta, sokpan ọkpa nọ, ẹgbẹ ima na ma je vberriọ ne u gele evba sẹ evba, te mwẹ ra mwẹ ọ ye obọ gbe wẹ miẹn dandandan wẹ ọmwa ne ọ mu ekhọe ro mẹ gbe, ẹ yan obọ uwa. Eh? Ọ sẹ vbe je vberriọ. Ẹgui, I ma wẹ ne uwa mu ekhọe ro mẹ gbe, vbene erha uwẹ yọ, wẹ ọghe gberra ni. Ẹghẹ uwẹ wa ye na. Ẹghẹ wẹ, eni ọ khẹke ne uwa tama iran, iran ghi mẹ ne ọ ta na, na ọ balọ wẹ egbe rhunmwuda wẹ ọ ye tama iran, do a ọghe te igbọvo nọ. Vbene uwẹ ya guan na, ọ ye na miẹn wẹ ọ mwẹ eke ne u na miẹn avbe etẹn mwẹ, eke ne a na miẹn ọmwa ne ọ ma gu wẹ ta. Emwi I tama wẹ na, ẹghẹ a sẹ, wa ye mwẹ rre. La avbe etẹn mwẹ ye vberriọ ni, ẹghẹ emwi iran si ẹzọ ne imẹ va la wowo. Ẹ kue, mẹ gha sọ wẹ. Tama do deda ma. Tama do deda ma. Winna kherhe. Yo kpẹ agbe. Ẹkẹ a die owa. Sokpan kede mẹ ya sẹ owa ne odẹ a dee, egbe mwẹ ma ghi te yọ, egbe mwẹ na ghi ye vbene ọ ka ye. Nọmata. Wẹ gha ye wẹ, uwa ka wu na kẹrẹ a dee, egbe wọ mwẹ nian. Ẹvbo, ọna egbe wọ mwẹ. Na dẹ egbe wọ mwẹ, egbe na rọ. Wẹ mẹ, unu nọ kpare nọ. Ẹ sisi ọsu wẹ dia? Ẹ o, ọkpa ma sẹ wẹ. Emwi ne ọ ya mwẹ tie ruẹ, ọre nọ wẹ ne u gu mwẹ zio. Deghẹ ne a na vbe khian ladian nọ, ne a vbe ya ghe emwi yọ. Ma rẹn. Ẹmwata nii, oyi mẹ ne a ye ghẹ nẹ, wa peghe wẹ, ino kpare wẹ ne a vbe khian ladian ye. Kpare mwẹ. Sẹsẹ ma suẹn, ma suẹn. Kpare mwẹ. Ọ de yọ, ọ wọ, ọ da, ọ wọ, ọ wọ. Ta vberriọ. Wa ye mwẹ amẹ vbe owa, a ye. Ẹ o, wa mobọ sunu uwa, usunu ne uwa vbe tuẹn, avbe ituẹn ni rre idu nọ gba. Wa ghi sunu ghi miẹn uwa, wa miẹn egbe wa fia uwa vbe sunu. Ovbiyẹ mwẹ, wẹ gha nẹ mẹ, nọ ọmwa ne imẹ khian nọ. Vbene uwẹ nẹ mẹ na, erha mẹ vbe nẹ bi mẹ. Vbene a guan na, I nẹ iran, iran ma rhie wanniẹn mẹ. Emwi hia ne ọ wa khian khian khian, mẹ i wẹ emwi rre ototọ ẹre. Ọ ma gie iran ta ladian. Erha mwẹ zẹ ta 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 ta. Mẹ zẹ vbe ta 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 ta. Ọtẹn mwẹ ne kherhe ta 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 ta. Ẹmwata. Ee. Ọ ma ya gu iye mwẹ guan, ne ọ gu uwa gu ẹguan, gu emwi iran gu. Because mẹ ma understand emwi hia ẹfe ne ọ sunu na. Mẹ ma, mẹ wẹ mwẹ okue a do a miẹn egbe vbe odẹ a fia ofua. Iran khin. Ọ ma gie a khian. Ọ ma iye amẹ ti vbe nẹ erha iran, erha iran na vbe rhie wanniẹn agbọn nẹ. Ọ vbe ma, rhunmwuda erha mẹ zẹ ta bun. Sister, kevbe rhie a do yin emwi esa do ma mwẹ, ọ i wa fi werriẹ. Mẹ ghe a ye owa iran, iran ladian vbe owa. Iran i vbe rhie owa ima, katekate ke ima na te vbe vba egbe na, na ku, iran ghi rre. Du a tie enu vbe nuẹn, a de te ima wa be emwi ku ne ọ ya be ima, etiọnrẹn ne giẹgiẹ ma hin. Ọvbiyẹ mwẹ, ọta ne uwẹ nẹ mẹ ẹre na, imẹ vbe nẹ bu mẹ. Ne imẹ emwi ne imẹ wẹ ẹre ra emwi ne uwẹ wẹ ẹre? Rhunmwuda, ne uwẹ na nẹ mẹ, ẹ i re ẹghẹ ọkpa ma ya sẹ evba. Ẹn? I ma rẹn. Wa wo vbene I ke dede na. Sister, vberriọ ne u vbe tama, u vbe werriẹ guan. Tama ẹre, ne ọ te ima ya kugbe, ne ọ do, ne ọ sẹ furre ye ẹmwẹ na, rhunmwuda ẹko rhiẹnrhiẹn imẹ. Ẹgbẹe ọkpa ma ya hin, a na do miẹn ghe ima i be egbe fia ofua. Ẹ i re emwi ne ọ maa, ẹ i re emwi ne ọ maa vbe ọ. Ọ maa, vbene u ghi tae na. A sẹ owa iran, ya gu erha guan, ya gu ẹguan, egbe ọ vbe tama erha emwi ne ọ rriọ ẹvbo nian. Rhunmwuda, ẹ wa mẹ te a mu ekhekhe olẹ ne erha vbe rriọ, egbe ọ vbe tama erha. Ne a miẹn na rẹn eke ne ima ye vbọ. A ghẹ ye iso vbene ima ye na. Osẹrriọ, mẹ te wọ ni sẹ vbene ima ye na. Ya ghe erha ima lọ vbe ẹyọta vbe ugha lọlọlọ. Ya ghe erha ima lọ vbe ẹyọta vbe ugha lọlọlọ. Ya ghe erha mwẹ. Ya ghe erha mwẹ, erha mwẹ khọ vbe ọmwa vbe igho ya tufu nẹ. Ya ghe erha mwẹ ye, erha mwẹ sẹ ye vberriọ, erha mwẹ ghi miẹn imẹ ra, erriọ ye unu, erha mwẹ ghi gu ima guan. Ọsẹ na. Ọtẹn erha nọkpa ni. Ọ ma ghi bu ẹre. Ọta nokhuo. Igbava, igbava mẹ wa bu ẹre ne erha mwẹ ke khuọnmwi. Ọ ma sẹ ye mẹ, ọ mu ye ẹmwẹ ẹghọ. Ọ ma vbe kpe ne ọ do ghe erha mwẹ, ọ ma do ghe emwi ne ọ ye. Vbọ sunu, e te sẹ vberriọ ni. Egbe wọ mwẹ, ọ mẹ ne ọ hiẹn ize. Emwi ya wa fi werriẹ. Emwi ya wa fi werriẹ. Sadiq ghi rhọkpa sunu dẹ, rhie ima, ima ye ihe, ima gbe ima hẹ o. Eo, baba, baba wa rre otọ. Erha imẹ ghi guan, ghi rhie vbe ẹre. Ọ ma ghi gho ya du uhunmwu nẹ. Ya gu iye mwẹ guan. Ya miẹn emwi kherhe ne I rhie ne uwa ne uwa ya du uhunmwu. Eo, ẹse. Emwi nọ sunu. Emwi nọ Vbọ sunu? Emwi ne ọ sunu. Emwi ne ọ sunu. Ọ ma mu wọ rhirhi ma gbe kọ ghi so wetin mẹ nọ ma ne gbe iran ni. U ya ye unu wẹ ya rọkhọ e. Iran wẹ ke na nọ wẹ ke na ma nọ wẹ u ghi guan because ẹwẹ wọ vbe na your chest na wẹ. Mudia. Eh? Ọni mẹ. Mudia se mẹ. Wẹ na nọ ma ma na. Wẹ na. Iran wẹ wẹ gha so gua vi ko ye mẹ. U do rhie iran tota. U gha ni yan se mẹ ma iran. Ẹvbo ne uwẹ wa sẹ na. Ọni mẹ. Uwẹ davbi mẹ ghe. A gu wẹ guan ye wọ ni mẹ, ọni mẹ, ọni mẹ. Uzuọ ye sian. Ọ zua gu ẹ guan mẹ, ọni mẹ, ọni mẹ. Na you be wọlọ wẹ se. Ọ miẹn na yi. A na rhie ekpa lele wẹ ko, ne u na wẹ ko bẹtẹ vbe kita nọ vẹtẹ ya ro yo ini. Ọmwa nọ gu wẹ guan, u zua. Eh? Na ye kpekpa tu gu wẹ ko ni ya wa. Ye nọ zie. Mọmi a wẹ na nọ mose na. Ma ya you like. Ọ like ya. Ge ina dẹgbe pim. Ina dẹgbe o pim. Ẹgbọn na khian gbu ẹ. Ai ne I khian nọ khian wẹ yeye. U la. Ọ ye rẹ na. Ọ si ẹ. Wa sun wo wẹ, wo tọ wo wẹ vbe emwi ne I lo. Gbe kighi di dio khiẹ ya. Very disrespectful. Please, ẹ gun yẹn. Gele baba fi gode nẹ, I ma ọna do miẹn ghẹ ba ne uwẹ, I baba vbe mu ima yo, mu ima yo, mu do a mu yo, mu ro do a lele avbe ikpia ni bi gue na. Odugbo mẹ. Ọ diẹ. Ọna na ma wa miẹn wẹ wa fa, na iran wa die ọsọ tọ, gi a wa gi owo wẹ die ẹ ni na. The latest news mẹ wa rhie rre. Wa mẹ o. Gẹ. Hi. Ọmọ mwẹ ni te oni do tama wẹ. Isha. Avbe tuẹn ne ba ni, wa gba kuro tota ni. Wa lele kuro tota ni nian. Ẹyin, ẹyin atẹfẹ. Iye wa ta hian wẹ bu na wẹ eru wa. Ọ gbe rhian. Uwẹ. Imẹ ta nọ mẹ o. Ẹ ti wẹ ni si ẹzọ ye egbe na. Sokpokpa nọ, ena wẹ ima na do tama wẹ zẹ vbe ọse mwẹ, eno khian ye orhiọn mwẹ. Orhiọn mwẹ khian sotọ. Ọmọ wẹ sẹ, nọ unu ghi vbe wẹ. Erha mwẹ a rre ma tama ẹghẹ ghe emwi ne iran vbe ta khian. Ọ emwi ne ọ yọ. Ẹ, iya. Enu wẹ ta kherekhere ne ọmwa na. Ọ wẹ ni. Iran rhie uwa ya iran bun uwa khian. Wẹ ru wẹ, eru wa eva, ọ gbe rhian. Wa ite gbe mi o, vbene uwa ta na ni wa rhie ikpo lele, ọni a lele iran gbinna. Oko erha gbe rhian, erha gbe rhian, u ka ta ọke suẹn ato vbe ni ke esi. Wa họn nẹ, kọ. Ẹkọ ta ma sẹ na vbe gbinna, yi te zẹ vbe ọse mọ ya mẹ wẹ ni do tama o. Ma wẹ sẹ. Ọmọ wa bẹbẹ yo. Wẹ sẹ. Mi ya do otọ o. Wẹ sẹ. Ọtẹn mwẹ ma na vbe ne ọ rhie evbare ne ọ ma kpa vbe. Ovbi ẹfi o na, ọ wa rhie ẹvbo, ọ lele ẹvbo, ọ hiẹ uba, mẹ rhe khu ẹvbo ovbi ẹre na. Ovbi a zuzu ẹmwẹ, ọ gha rhan ne ọ hara. Ọ sẹ wẹ ni, mẹ sẹ wẹ na vbe na. A rhie emwi. A rhie emwi evba ra agbọn. Taba wẹ. A rhie emwi tan tan. Eya. Eyo ẹnẹ dudu anọ khua. A ra agbọn na kpakara. A kpẹ wa gbe tọ emwi ne ọ na ma. Sule emwi ye egbe. Wẹ nọ sun tọ emwi. Wa wo ne ban. Rọ ya gbe ya kue. Rọ o mi se mo so pa o se wẹ nọ ma. Tian gbe yo ni mia. Nu ya ọ khegbe. Wa ta na yi. Idobo rẹ dẹ. Iyobọ efo wobo sa emwi khere ni. Irọ. Nu gha mu lẹ baba. Tọ nia. Amula, amula. Ẹnẹ dudu anọ khua. Ẹnẹ dudu ya rẹ ni gẹrẹgẹrẹ nọ sẹ. Erriọ ọna ọghẹna vbe ya tota ye owa ni a vbe ya gbe ẹguẹ fo. I ta ma wẹ. Iwa do. First time. Egbo. Baba. Egbo vbe tu. Ya yo mi ama. Ya gu wa fẹ. Ẹo, baba. Baba, lawowo. Nete na wa ya gbe sin. Ọ ghi sẹ etu na, mama ẹ rhie vbe ẹre, mama ẹ rhie kẹko yeye. Baba, ima vbe sẹtin a do wa vbe miẹn ebe ne odẹ vbe fian ne ima, ne ima miẹn na vbe rhie emwi kẹko. Lawowo baba, ọ i sunu vbe ẹko mwẹ, lawowo baba. Lawowo baba, baba lawowo. Baba, tọn ima la o. Lawowo. Nete na wa ya gbe sin. Osa se yo wa. Uwe ẹdẹ gbe uwe ake uwe do sọ ghi sẹ baba ẹre ba ọta. Wa wu fua. Ọkọ ni wa so pe ma. Wa wu. Me wa do me wa ka do awe ko ma ba do afi me ki wa. Baba, lawowo, mama fi we ki baba. Ewe wo ni. Ọbọ ame di ma la. Ọ me wa bu wa pe. Da me no me yan bi ori ni wa ni go go me ni. Adu we. Kọ do e. Wo ni me na wa ayo ni wa be na wa do e me ba. Ah, ọ mẹ so. Irẹmwa, wa ma dọ ẹnu ẹ. Ọ gbe iyẹn mẹ go. Lọ ghua. Obọ wẹ na de kan mẹ. Ubi ni de ba gbọn. U bi mi bi ba. Gbọn. Ọrọ mẹ te ba, mẹ te ba awe mẹ. Iwe yẹn ya te ba mẹ ye. Ida. O gbe ni a bi te ni ka gba ke wẹ. Ni nọ wẹ dero. Igho ni nọ wẹ vbe dero. Na nde. Message nuẹn. Ẹo, baba, ma rhie mẹ. Iya, ma. Ni message wẹ da nuẹn nẹ. Igho nọ. Baba, wẹ sẹ. Baba, lawowo rhie nọ ke ni ma. Hey! Ima bọ nua. Lawowo, ma vbe rhie afian eva ni ma la. Ebe wa bọ nua. U dare ibi kele kele gọ vbe wa me wa bọ nua. Baba, o vbe ru deri ma vbe tu, baba, baba, lawo. Kunu ẹre a ke guari egbe go na ye otọ. Afian afian wẹ ye eva. Me wa bọ nua. Daddy, why you have my down? No go to bad person o. I no like you, I no like you. Oh, baba. Oh, baba. Be ro wa mu ni ma ni. Ni ya se. Let me hear say. Aba gbọmọ ye se. Why, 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 why you have my down? Ọwọ ni wọn de na, ọ mẹ ti ya fiya, ọ mẹ ti ya fiya. Mama. Ọ rhie ye otọ ke kpa. Mama. Ọmọ, ẹ te ma. Wẹ vbe wa wu na, wẹ vbe wa re ni goni. Wẹ wa mi wa ni ami. U da ere yo, u da za bọ yi. Ya wa mi. Da za bọ yi. Wa rhie ovbi okpan ye obọ. Na ku emwi yi. Iran ji ye. Nọ jie ghi la wọ dọ nọ ya koko ne khere. Gbe wo vbe te vbe. Abo vbe we nọ. U da, u ya su ye. Papa. Guys, unu gbọn mwẹ la wa vbe odẹ. Wẹ na ye si de, igho ni nọ wẹ, wẹ na ye si, ọ ma nọ wẹ goni, wẹ gha miẹn ghe ma re nia, ya, o, no se na nia, i se do ari goni, awẹ do ase wọn dan. Ya wa. La wa nọ abọ wọn ara ẹ vbe odọ. Ya du ki wọn dan. Epa. A se ni mama re. La o, nu ọkpa ni ma. Uwẹ ne na vbe otọ ya ne ri ma si e enu ọke. Ọ ke wu, ne ọ wẹ ne u gba ọghe, mu ọkpa ni ma vbọ, ne ima miẹn na ya mu ugbo. Wa vbe bọ dan ni sunu vbọ, ma vbe gbe mu, a rhie ẹki, a i vbe do anu wẹ vbe ovẹn ẹdẹ nọ. Lao. Abunia, ẹwẹwe, ma wa tie wẹ. Sare mẹ. Sare mẹ. Ko do ni, so wọ yin ẹki. Ọnẹra mẹ la o, ne ọkpa ẹfa vbọ. Wọ yin ẹki. Wẹ wẹ ne iran bun mwẹ, iran do nẹ wọn otọ. Wẹ ne iran wu sẹ a ni mẹ. Osa ne mẹ, iran ke gba a rhia wẹ, iran sẹ wẹ motọ ni mẹ, motọ iran ni mẹ a, iran gba ọghe a. Wẹ wa di wa sẹ wa fi mọ na wọ bọ, iran bun iran do wa do nẹ wọn, ka mẹ wo otọ, iran wu sẹ mẹ, iran sare mẹ. Baba, wa ni da o. Ẹyin agba wọ gbọn na, ẹyin agba wọ gbọn na sare mẹ. Mẹ baba. Baba, ẹ ma ọkpa ẹfa vbọ, ẹ ma ẹdẹ ọkpa ẹfa vbọ, kaka. Emotọ na ma kan sare mẹ. Ọ ghi ọghẹ vbọ yi. Baba, lawowo rhie osare mẹ, rhie osare mẹ vbọ. Wẹ wo sare mẹ. Iyẹn ya ka report wẹ ma yu ẹnẹ. Awẹ kun wo nu do, yu ivbi etẹn ya do. Wẹ mu iran rhia nẹ, ọ wẹ vbe do su ẹgbe. Baba, ẹ ma mu iran rhia. Ẹhẹn, iran vbe wẹ wẹ na mẹ wẹ mẹ ta u ma mẹ obọ. Emwi na koko kpọlọ uvun ni sa, wa miẹn vbe ẹghẹ ni. U ma mẹ yu emiọn. Baba, ọmọ ẹsẹ ọkpa, emwi na kẹkẹ ma do ta. Wa rri owa, otọ rọ ya mu nu. Baba, emwi na ma ka sa rhie mẹ. Eh? Mẹ sẹ vbe rhie na mẹ ke hu wẹ. Ọ viọ otọ ni bun nuẹn. Eh? Mọ yan tọ. No ke mọ yan tọ, otọ ni rara, ọ ke no ke kpa rhia, wa no ke mọ yan. Baba na imoto ya ni aru viọ ni wa. Wẹ wo sare mẹ. A gha wẹ u ma. Mẹ ya fi are, fi are wa. Ovẹ agbọn. Na gba wẹ na. Gbagba. Ovẹ agbọn na. Sare mẹ, wo fi are wa, wo fi are. Gbagba na gba eva. Baba, emwi ne u na ma o, emwi ne u na. I do fi are sare mẹ. Emwi ne u na ma, baba. Wa ti do yẹ mẹ, ẹ wa, ẹ wa, ẹ kpare, uwẹ gha do yẹ mẹ, you can curse me. Ẹ mọ tọ, ẹ ga yan tọ yin. Ọrẹ ọna sa, ọtọ rẹ, a ya gba wẹ fẹlu baba. Ni rẹ lẹ fo. Du ẹ mara kẹtẹ vbe dẹrriọ. Ẹ wo, ẹ wo. Ya gbe fire, wo parking machine. A vbe gbinna vbọ, a gbinna vbọ, they don't fight. Ọrẹ ẹ nọ ẹ kan. A ka no la rẹ yan fun tọ ne vi ọrẹ baba. Wẹ mẹ gbe. Awa do aza kẹkẹ ro, du wẹ mẹ mọ na kẹkẹ rẹ dẹrriọ. Drakọ. Ẹhẹn, otọ mwẹ ni gha khama wẹ. Do a ma mwẹ. Otọ wẹ. Eh? E mẹ wa gua kan na sẹ, e mẹ na wẹ sọ sun sun ne. Ne ya mu otọ vbe nu, e ma wẹ episode wa vbe si e na. Na a fi otọ vbe mo ti gbe ne. Ẹ o, iziegbe, u ma na ma otọ banbanna. Urigho mẹ. Banbanna, banbanna. Kakabọ. Ọyọkpa, ọyọkpa wọ, ọyọkpa wọ sẹ mẹ. Wẹ gbẹnu kiakia. Ebe, ebe wa si, ebe wa si ẹ na. Diguẹ. Nana sa ọda wọ fara mi. Lẹ, lẹ, debẹ. Awọn akọna awọn esi. Debẹ. Debẹ. Kọkọ bayi na na. Olakọ wa na Jesus. Owa na mẹ la ke, otọ mẹ gualọ. U ma na rhie otọ mẹ vbe na. Urigho mẹ mẹ. Brother, Ghẹ, ghẹ, ghẹ. Ọna ku ẹsẹ na ku ẹmẹ dọ ọrọ ma wẹ. Akhia, ere hia nẹ. Ru wa nọ, ru wa nọ, ru tọ bẹghe ere hia ru wa. A cha dẹ fo. La tota gẹ ọ ẹmẹ. Mo si bẹghe. Baba, what's wrong? Nigga, no. Let me smoke you. What's wrong? Ni ghere nuwẹ. Ẹko ye mẹ vbe tiẹ ọmọ ya gha sin. Iko ye mẹ. Eh, mẹ pa ye wu ya e. Mi ya wu ya mẹ ba gbo. O wo ghe otọ ne ri a wo se a ghe, gi me ne me ma ni ya ma ya, i ke no to ya fe e. Ẹ kpẹrẹ ma ru mwẹ iko yẹ mwẹ. Wẹ mu ru eni yẹn sọ, wẹ gu mu mwẹ, wẹ ne ọ ma ni gbe ne ru yẹn wẹ da, wẹ mẹ hin. Ye ma biẹ, ẹ kpẹrẹ ma kiẹ ke ọti yẹn, bi ne ma ta ma, bi ta ma ma yi. Ni mẹ ya. Iko yẹ mẹ, ọ na ra nuẹ, ọ na tie ẹbọ ne uwẹ ke irẹn ke yo gha re. Wẹ ya ti mwẹ rre, iye abu wa rre, a wọ na, wọ na wẹ. Iye, wẹ a bi mẹ kita mẹ aro wẹ. Ẹ, wẹ di mẹ biẹ a, I born, I born, ko ye mẹ ọti yẹn. Baba, ẹdẹ gbagba vbe egbe, asẹ ne ọ ya ma ẹdẹ tu nẹkua. Vbe a họn rre, wẹ la owa wẹ ya khuẹ. La owa nu a khuẹ. Baba, la owa. Wa ọre la owa. Baba, la owa. Igbe wa, igbe wo mẹ ti. Mi ọ si vbe ose vbe ne uwẹ ọ ẹgu mẹ mọ. Wẹ la owa. Igbe wa wonder o. Okẹkẹ a do wa gbẹgbẹgbẹ la owa wẹ a ẹguẹ. Ma, ba o, ma. Ọ ma mu ikhuo ye mẹ. Ọ ma mu rhirhi ma gbe kọ na ra nu, ọ na tie ẹbọ ne erha mẹ. Ọ na ra nu, ọ na tie ẹbọ ne erha mẹ. Ọsẹ mẹ. Ibi ọrịa. Ọ sunu yi. Vbọ diẹ? Ọ ye sẹ. Ẹzẹ ikhuo ye mẹ. Erha mẹ bu mẹ gha do gha tama mẹ, ọ ma mu rhirhi ma gbe kọ na ra nu, ọ na ya kpa mu iti ka kuẹ erha mẹ. Ọ ye ru wẹ. I tama wẹ. Ọ wẹ wa ta kẹrẹkẹrẹ na. Erha rhie na. Ẹ mọ mi ye rẹ, so papa na i gha khian na lẹ. La rẹ nu gbe khian ye bọ. Ọ wa ta kẹrẹkẹrẹ na. Ovẹn na tua gbe tẹ mwẹ dẹ ọ ya wa fi esi re. Iyawo. Mesta. Gbọna. Wa so bi ma vẹ na. Ọdẹgho, mẹ kha wa nọ bu wẹ gha do wa de lele wẹ gbogi. Ẹ o kọ yẹ nẹ. Ọ ma mu wẹ rhirhi ma gbe ko na ra nu wẹ nọ kẹkẹ ni u na ya kpa mi se ka kuẹ erha mẹ ba bo wu wa yi. Esi, esi mẹ. Imẹ na a vbe da wa gbọn. Imẹ ya o ka baba. Ni a se wo ma mi erha mẹ. Na ya gbe sin. Imẹ ya o ka baba. Ẹ o gbe ghi ta na gete ni mẹ to. Ya ya te. Wẹ gbọ mi ya mẹ, wẹ gbọ mi ya mẹ, wẹ gbọ mi ya mẹ, wẹ gbọ mi ya mẹ. Ẹwẹ ne I yi uwa sẹ, a rẹn ẹdẹ na khuẹ. Ko yọ mwẹ vbe ovbi ọtẹn mwẹ. A wa sẹ vbene I ru iran sẹ, iran ma miẹn. Iwinna mudia ne iran zẹ vbe etẹn, zẹ vbene erriọ mwẹ ya ru. Ẹhẹn. Wẹ mẹ ẹi iran ma miẹn, ẹ ma i kan mẹ. Agbọn a ta evba, wa ne I vbe khian vbe gu mwẹ vbe social media wẹ erha baba te vbe hia ne iran. Because avbe iko yẹn mwẹ ni ọgbe. Uwẹ ya gberra ke na ya sẹ. Vbene, erriọ ne iran zẹ. Uwẹ ya. Ba te na, erha khama wẹ, ba sẹ mwẹ ọdọ nian. Kakabọ. Ukpẹ na bu mwẹ ya do, ọdọ khama wẹ, na vbe gu ẹguọn, ọ wẹ rẹn ọdọ. Uwẹ ya gbe. Ọ wẹ rẹn ọdọ. Uwẹ ya gberra ke na ya sẹ. Ẹ tu kpa ye vbe wo. Iye, ọsọ. Ọsọ gho mwẹ gho. U gbe dẹdẹ isi osi, iyọn ẹmwẹ ne ọ khian vbe agbọn rẹ. Baba wẹ vbe gbiyan, ẹ ya sili ni ọ vbe gbiyan. Uwẹ ọgọ tuẹn nẹ. Usẹ azẹ sẹsẹ, yọ tobọ egua lọdọ. Yọ tobọ egua lọdọ ọmwẹ. Ọ i ma ya gbe. Because vbene uwa ye te mẹ, mẹ wa te wa ta. Vbene u ni a sẹ, iwinna ka mu wa wẹ, ẹ te na khuẹ. Ya no yan na gba te mẹ. Because unu na vẹ wa ya go wa guan. I tama wẹ o. Ẹhẹn. Ọ na wọ bi yan mi. Ah. Baba. Baba. Eh? Baba, okay. Baba, what's up? What's wrong with you? Ah, what's wrong? Mate Daniel, I'm not okay before. What's wrong now? Mate Daniel, I'm not okay. Oh, I could walk away. Ah, Baba, vbọ sunu? Olu wa ni. Ah, vbọ sunu? I'm powerless. Ah, vbọ sunu? Baba. Ah. Ah. Ore wa fo. Vbọ sunu? I'm powerless. Ija, why you? Eh! Baba, la. Owa, owa, owa. Sha, no gbagbe. Odu, owa je. Ẹ pe wẹ. Ẹ pe wẹ. Odu, owa je, ẹ bẹ yi lọ. Ija, Ija, Baba, Baba. Ah, why you let your, ah, what's going on? Ah, ya wa mi ẹwẹ ọkọ na dugbo dẹzẹ wa lẹ mẹ. Vbe eyi u na. Ọ sunu, wa gualọ mwẹ ba. Bu wa de wẹ na, wẹ ni do tama wẹ. Egbe ma ye rran mwẹ, ẹ miẹn emwi ne a mẹ u yọ ne u la vbe owa da khian vẹ mẹ ni hin la. Egbe wọ mwẹ. Egbe ma rran. De egbe ma i vbe rran. E doctor mẹ khin, e nurse khin. Vbọ ghi kan mwẹ vbe uwẹ, uhunmwu ghe te rhie ukhuẹn do ne ọmwa ne egbe ya rran mwa, ne ọ na tama egbe ma rran. Iye wẹ doctor wẹ nurse, ukpokpa ne ọ sẹ ma vbe hin, ọ sẹ ma vbe hin, wa sẹ mwẹ ayọ a. Mẹ ghi ọse o, kpẹ. Mẹ ghi ọse, I gualọ iku, iku mẹ wẹ ku ni, ọ kpẹ ni ghi mu ẹse otọ. Mẹ ghi ọse, u la ne u rrie owa. Hau! Okay, u mẹ ye obọ ne u khian rhie mẹ na. Ebo mẹ zẹ ọ, a size na. I wẹ gbe ọse wọ mwẹ nẹ, ne u wẹ ne I wẹ ọghọ mwẹ. Hau! I ma gba kẹ, ẹdẹ ọkpa vbe ima vbe wẹ, a erriọ ọkpa ma si rrie agbọn. Ah, iran gele wẹ miẹn ọse vbe usẹ. Ẹ miẹn ne ọ te ne egbe ọmwa ma mwa. Ẹ na wẹ họn. Ẹ miẹn ne ọ te mwẹ ma mwa. Ọ kpẹ ne ọ kere te ẹdọ, ẹ miẹn ọse vbe usẹ. Wẹ la nu ọ khian. Madam rrie owa. Imiakpa owa rre na sẹ. Mẹ ne ọ miẹn vbe agbọn. Ọ wẹ egbe ma rran ni ghi. Ra miẹn obọ ya wu. Wẹ mi ru. Erriọ imẹ vbe ye, a i wẹ na bu yi fuẹko. Ne ọ zigẹ imọtọ ni na. Wẹ ena ya decide wẹ yọ ẹ. Igẹn, igẹn, igẹn. Bi mẹ. Pastor. Ah, wa bo ghe. Ah, Pastor. Wa bo ghe. Ọ hin vbe sunu na, wa na je vbe rhian vbo. Erriọ kẹkẹ ne ọ je ru dan, ifo aro na ya wo khọrhọ kpa te mu yeye. Ma vbe ọtẹn mwẹ bu uwa dee, ma ru ne ima do rinmwian uwa ne uwa lahọ o, wa ye obọ ya wẹ ekhọe uwa. Emwi dan ne ima ru uwa ẹre, vbene ima ya zẹ uwa ukpokpo vbe ẹvbo na, ma kue ne uwa wan mẹ rhie ukpu ye otọ, wa lahọ o. Wa ye obọ ya wẹ ekhọe, wa ya biẹ ima, rẹn ne ima. Ọ sẹ mwẹ ni ne u dan, yan otọ a to ghe, ke ne uwa ru, ke ne uwa ma ru uwa wẹ, erha mwẹ ke do vbe taba ẹre, wa mu ukpa mu uwẹ mwẹ ghe ẹre, ima vbe uwa koko wan kugbe, ọ ma mwẹ ghe ọkpa ne ima ya gui, ima ru emwi vbe ovbi iye, a i miẹn emwi ne a tama egbe, wa lahọ o, ma ru ne ọ ya je vberriọ, ọ do ima ya rinmwian uwa. Sister, ẹ wọ sẹ ma hin wẹ ta so de mẹ gbe ọtẹn ima hin. Ah, sẹ a wa na biẹ ima na koko mwẹ, uwẹ emwi ne ima ẹtin, uwẹ emwi ne ima ẹtin, ọ ma keke ne uwẹ wa judge vberriọ. Eghi iran gha la kpo nẹ, de ya gbe si iran la, ọ de iran lighi ma wa nẹ, wẹ gba sẹ iran, wa lahọ o. Sister, ya be na. Ọni sẹ, etẹn ma ye khin. Eh? Ma mẹ na ya kpo vbe iye ye gbere. Ọni sẹ. Ẹmwata nọ, emwi ne ọ ghi ye ima dee, erha mwẹ ne ọ kere otọ na, rhie ne u sian dee. Ọ ma ku efo, ẹ miẹn emwi ne a mẹ dẹ, okpia ne ọ gba odare, ọ wa ma do rinmwian uwa nẹ, ọ wu sẹ, ọ rre otọ, ọ wa ma na wẹ ima dee, ma rẹn wẹ uwa mwẹ ekhọe ne ọ wẹ egbe vbene ima je, ma wa ya bẹ ma, wa lahọ o. Te baba khun mi a? Baba obọ dẹ sa. Emwi rhọkpa sunu da, rhunmwuda yọn kpẹn kan. Ọ re ne ọ wan ni ma ghi mwẹ vbe ẹgbẹ na. Rre ima ya fia, mẹ ghi mwẹ ọmwa vbe. Rre evba sẹ evba wẹ mama rinmwian erha nẹ vbe idin. Ọ wẹ ne ima ya rinmwian erha vbe idin, ma te a rre idin erha, mama tama uwa. Ọ i ma ya bu uwa dee. Wa su ima. Iyo ko wa mu ẹre yi nian. Mẹ sẹtin a khian mama tama uwa, iwẹ ne zẹ nẹ. Ọni sẹ, ọ sẹ mẹ, yeah. Ọni sẹ, yeah.